Ai man na sapim wan, amas. Save, save. Olsem long bai ya painim olsem. Ye. Yu tok. Yu save. Em tu kam asla. Kam na kam bilong yupela. Oke. Oke, bos. Tasol bilong mipela. Okay, thank you. Bara. Wanpela bilong yu. Oke. Okay. Thank you. Em tu save. Em tu bai kaikai. Which man? Wanpela stori long hia. Which? Long tok ya. Painim pulai stap long hais ya, olsem na bilong yu long klia. Kamu bisa. Ting wan bai yu hap. Bilong yu ya, ting wantaim. Bisi. Oh, my sister. My sister. Take this bag for night here. Em tu ya. Oh, thank you. Yu les tasol? Yupela kam olsem na. You want to?